Horas, selamat pagi. Damai sejahtera Tuhan Naibata marianan ibagas hita tenem. Paima ipuka hita lahoanta, jalo hita hata ni Tuhan ibagas sogod on, ase dear martonggo ma hita. Urupi Ham hanami ale Tuhan Jahowa ibagas na manjalohon hata-Mu. Amen. Bapa inang, buka hita Bibelta tene humbani Podah 30 ayat 8. Sonon ma ihatahon: Padao Ham ma humbakku uhur sipakulah-kulah pakon hata ladung, ulang ma bere Ham bakku hamiskinon atap habayakon, tapi bere Ham ma bakku sipanganon asa na porlu. Bapa inang hita haganupan, tonggo ai ma komunikasita pakon Tuhan Naibata. Dong do bue hal-hal na ijalo hita humbani Tuhan Naibata. Untuk dirita sandiri, untuk keluargata, pakon untuk halak na legan. Renunganta ibagas sadari on, anggo ibasa hita bani ayat ni na parlobe, ai ma isi ni tonggo ni si Agur, anak ni si Jeke, na hun Masa. Dong dua hal na ipangindo si Agur bani tonggo ni on. Na parlobe ai ma, ase ipadao ia humbani uhur sipakulah-kulah pakon hata ladung. Bapa inang, sipakulah-kulah pakon paruhur ladung atap pe uhur ladung, ai ma dua hal na sarupa. Sama-sama menyembunyikan kebenaran atau sama-sama memutarbalikkan fakta. Janah anggo isobut sipakulah-kulah pakon siparladung on, pasti do on ihagigihon hasoman. Bahkan siparladung sendiri pun pasti do magigi bani halak siparladung. Orang yang sering berbohong pun tidak suka dirinya dibohongi oleh orang lain. Ihagigihon diri sandiri, ihagigihon hasoman, bahkan lebih parahnya adalah ihagigihon Tuhan Naibata. Tapi Bapa inang, sayangnya betapa kita masih hidup di dalam kemunafikan dan juga kebohongan. Halak Kristen juga sering jatuh dan hidup ibagas sipakulah-kulah pakon ibagas uhur ladung on. Orang-orang yang hidup di dalam pekerjaan bisnis, orang-orang yang berkarir di bidang pemerintahan, sonai homa di bidang swasta, pakon na legan. Bahkan sipakulah-kulah pakon uhur parladung on pe juga taridah atap pe dong bani hubungan suami istri. Bagaimana suami secara sadar atau tidak, secara sengaja atau tidak sengaja, sering marladung, marsipakulah-kulah hubani istri. Begitu juga istri terhadap suami. Niombah hubani orang tua atau orang tua hubani niombah. Nah, bani ambilanta on ipangindo si Agur do ase dao ia humbani sifat na songon on. Halani sadar do si Agur bahwa ini akan menghancurkan hubungannya dengan sesama, juga menghancurkan hubungannya dengan Tuhan. Jadi ipangindohon ase ipadao ia humbani uhur na sonon on, sehingga dia bisa manggoluh ibagas kejujuran, i lobe-lobe ni hasoman, sonai homa i lobe-lobe ni Tuhan Naibata. Hal yang sama namin homa banta tenem. Marilah dengan sadar, marilah dengan rendah hati, ijalo hita hu lobe-lobe ni Tuhan Naibata ase ipadao hita, ase stop kemunafikan, stop kebohongan, sehingga berita hoax tidak merajalela i tongah-tongah ni parpuluhan. Na paduahon, na ipangindohon si Agur ai ma ase ulang ibere ia hamiskinon atap pe habayakon, tapi ase ibere ma sipanganon asa na porlu. Bapa inang, sada hal na menarik do on gabe perenungan banta tene. Tontu anggo ulang miskin sepakat do hita bani pangindoan ni si Agur on. Tapi anggo ulang kaya atap pe ulang ibere habayakon, tontu huahap ra do lang sependapat hita pakon si Agur on. Untuk tidak hidup miskin, ya, kita setuju. Tapi untuk tidak hidup kaya, oh, tunggu dulu. Halani ibagas tonggota, kita sering meminta supaya berkat Tuhan itu tidak berhentinya di tongah-tongah ni pargoluhan. Termasuk di dalamnya adalah berkat ekonomi, ya. Nah, tentu na gabe pertanyaan adalah, kenapa kalau miskin? Atau kenapa kalau kaya? Lang sesuatu na salah, tene. Karena banyak kita lihat hamba-hamba Tuhan, halak na porsaya, miskin secara ekonomi. Juga kaya secara ekonomi, bahat. Tapi anggo ibasa hita ayat 1, konteks na terjadi atap pe yang dialami oleh si Agur ai ma ibagas keadaan na sedang tertekan. Lang pala ipatugah naha keadaanni, tapi si Agur di dalam keadaan yang tertekan. Boi holi ibasa hita ayat 2, ayat 1 ayat ini, atau Podah 30 on secara keseluruhan. Jadi ia sedang mangindo hubani Tuhan, ase ulang tambah tekananni i tongah-tongah ni pargoluhanni halani kemiskinan, dan dia juga tidak mau tambah dosani halani habayakon. Jadi i tongah-tongah situasi na lang iharapkon oleh Agur, dia berharap hidupnya di dalam keadaan baik-baik saja. Lang gabe musuh ni Naibata ia halani hamiskinon, lang homa gabe musuh ni Naibata ia ibagas habayakon. Jadi halani ai, ibagas situasi na tertekan ai, ipangindo si Agur ibagas toruh ni uhur, ase asal na sukup sipanganon lah, na porlu sipanganon bani ai iberehon Tuhan Naibata bani. Pertanyaanni hubanta ai ma, berapakah yang cukup? Sadia do na sukup ba? Banyak humbanta merasa cukup itu ibahen hita kali-kalini atap ibahen hita patokan angkani, tene. On do na payah. Jadi sasintongni di balik permintaan ni si Agur, asa na sukup lah, ada sesuatu tersirat, ai ma hikmat untuk menerima asa na sukup. Jadi sasintongni inti ni pangindoan ni si Agur on, tene, ibere ma hapentaron bani, ibere ma hikmat bani. Ase mandaoh ia humbani uhur sipakulah-kulah, mandaoh ia humbani uhur parlado, janah dia tahu apa itu cukup, arti ni sukup bani pargoluhanni. Jadi bapa inang, menjadi kaya atau menjadi miskin tidaklah persoalanni. Tapi aha na adong bamu ai, adong hapentaran na humbani Tuhan Naibata laho manjalohon, mengelola, dan manggoluhkon na domma ibere Tuhan bamu. Jadi sedo sasintongni persoalan kaya atau miskinni, tapi bagaimana kita merasa cukup atas apa yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Halani ai, jalo hita ma hikmat pakon hapentaron humbani Tuhan Naibata, ase boi hita ibagas haporsayaon janah pengakuan iman bahwa yang Tuhan kasih itu cukup. Ase lang adong na mambahen hita mardosa i lobei-lobei ni Tuhan Naibata, baik ai na mungkin pangidah ni jolma masih miskin, atau baik ai na mungkin pangidah ni jolma sudah kaya. Tapi baik itu miskin, baik itu kaya, tapi mampu hita mangkatahon sukup ma ai banta. Halani bayak janah maridop ni uhur tumang do Naibata i tongah-tongah ni pargoluhanta. Amen. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata, tarima kasih ma bani na dob ibere Ham hata-Mu. Tuhan, ibagas unduk ni uhur padaoh Ham humbannami uhur sipakulah-kulah pakon uhur parlado. Janah ajari Ham hanami, ale Tuhan, boi mangkatahon sukup i tongah-tongah ni pargoluhan. Marhite Jesus Kristus Tuhan. Amen.